¿Tlen tiktlajtoltijtok? ¡Ey! Xinechmaka noaxka, xinechmaka nogorro. Nechyolkokoa Katy, omikki isitsin. Oniknekiaya niktlapouis itech Jehová, pero onimomojti. ¿Tleka amo niyolchikauak? Sofía, uelis tiyetos tiyolchikauak. Matikchiuakan itlaj, panpa timoyolchikauas. Matimotlapouikan itech se takotsin. Ye noijki okinekiaya yetos yolchikauak. Ey, mota ken ne. Kema, mota ken te. ¿Tlen itoka? Biblia amo techiluia tlen itoka. ¿Kajki itech Biblia? Kema. ¿Tleka moyolkokoa? Moyolkokoa panpa ikalchanejkauan katej uejka. Uan ompa amo ikaj kiueyichiua Jehová. Okiuikakej sapanoa uejka, uan ompa omonekiaya kitekichiuilis se tlakatl ueyititok tlen omotokayotiaya Naamán. Tlakeualmej sapanoa otlajyouiayaj, uan okachi se takotsin. Naamán omoteuiaya uan okipiaya miak chikaualistli. Miakej okintlanili, pero sapanoa temomojti ken omokoko. Uan amo ueli omopajtiaya, uan amo ikaj okimatiaya ken kipaleuis. ¿Tlen tikchiua nikan? Xio xitekititi. Toteko sapanoa mokokoa. Amo ika uelis kipajtis, nion teotsitsintin uelis kipaleuiskej. Jehová, kema. ¿Tlen otikijto? Onikijto, Jehová. Amo keman oksepa ijkon xikijto. Xikita kanin tika. Nikan amo tikueyichiua non teotsin. San tikinueyichiua ninmej teotsitsintin. Ne san... Ayakmo itlaj xikijto itech moteotsin. Pa, pa. Amo. Motajtsin mokokoa. Ne nikneki nopa. Ma nikneki Xinechtlapojpolui. Manechnapalo. Amo. Notlasojtsi. Noteko, ne nikmati tlen uelis tikchiuas. ¿Tlen? Amo keman oksepa ijkon xikijto. Ayakmo itlaj xikijto itech moteotsin. ¿Tikneki titlakuas? Kema. Jehová, xinechpaleui, nikinmilnamiki notatajuan. Nonantsin onechilui nochipa tinechpaleuis, pero nikan amo kineki manimitsueyichiua. Nikmati uelis tikpajtis Naamán. Xikpaleui pampa uelis mauiltis iuan ikoneuan. Xinechyolchikaua pampa motech maniktlapoui. Amo keman oksepa ijkon xikijto. Ayakmo itlaj xikijto itech motiotsin. Nikmati akin uelis kipajtis. ¿Akin? Jehová, inDios israelitas, noDios, itiotlajtoki kichiua miak tlamantli kuali. Ye kipajtis monamik. Siuatsintli. Siuatsintli. Noteko yomokuepato. Yotipajtik. Pa, pa. Nosiuatsin. ¿Uelis nimitsnapalos? Kema, xiuiki nokone. Pa, nimitstlasojtla. Axkan melauak nikmati Jehová akin melauak toTajtsin Dios. Tlasojkamati panpa itech otechtlapoui. Takotsin amo okimatiaya tlen kipanoskia Naamán, pero kema okimatiaya uan okineltokaya, Jehová nochipa kipaleuiskia. Uan Sofía, Jehová noijki mitspaleuis. Ne amo keman nikchiuas ken takotsin. Sofía, te noijki tikpias yolchikaualistli tla timomachtia tlen tikchiuas. ¿Tlen tikchiuaskej axkan? ¿Timomachtiskej? Kema. Tikchiuaskej ken tiyetoskia kanin timomachtia. Ne niyetos Katy. Motajtsin uan Caleb kichiuaskej ken oksekimej konemej. San sekan timomachtiskej. Uan ijkon, mostla uelis tiktlapouis Katy. Onikneltokaya amo keman nikpiaskia yolchikaualistli, pero takotsin israelita onechmachtij Jehová noijki uelis nechyolchikauas. Nechyolkokoa tlen okipanok mositsin. Onimitsualikili nin amochtli. Sapanoa mitspaleuis. Tlasojkamati. Timotaskej. Timotaskej. Tommy, ¿tikneki tikitas tlen oniktlajtoltiaya? Kema. Nin techtlapouia itech Jehová. ¿Jehová? Ijkon itoka toTajtsin Dios. Noijki techtlapouia tlen kichiuas, uan kipia tlaixkopinalmej. Kualtsin, tlasojkamati. Amo itlaj. Kanin nimomachtia nikneki nikintlapouis itech Jehová. Uan ijkuak nimomojtis, Jehová nechpaleuis, pampa iuan nimouika. Matimomachtikan tlen titlanankiliskej itech nechikol. Nikneki nitlanankilis. Ne noijki. Uan, ¿tlen titlanankilis? Ah, amo nikmati. Te, uelis tikijtos san tlen tiknekis. Noso, uelis timoyektlalis. ¿Tlen okachi mitspaktia? ¿Nin? ¿Noso nin? Nin nechpaktia. Kema, monantsin mitstlasojtla, iknon mochijchikaua uelik mitstlakualchiuis. Ken tiktlasojtla Jehová, tikneki tikmakas tlen kuali. Iknon, moneki kuali timoyektlalis tlen titlanankilis. ¿Uan ken? Achto, xiktemo tlen tiktekitiltis. Matikitakan tlen uelis tikijtos. Achto, xiktemo tlajtlanilistli. Ome, xiktemo tlanankilistli. Uan eyi, xikijkuilo uan xikojpaui tlen tikijtos. Axkan yiuelis titlanankilis. Sofía, te uelis tikijtos tlen otikajsikamatki. ¿Uan tla amo nechiluia manitlanankili? Timoyektlaliskej ika ome noso eyi tlanankililmej. ¿Uan tla amo keman nechitaskej? Yonimosotla. Amo ximosotlaua. Nochtin kimatiskej otimochijchika. Kimatiskej n tokniuan, uan noijki Jehová. Ajuiak, axkan, matitlakuakan. Nin tlamachtil itoka Noé okichijchi se akali. Matiktlajtoltikan tlapoualistli 9. Noé okipiaya isiua uan eyi ikoneuan. Ikoneuan omotokayotiayaj Sem, Cam uan Jafet. Uan ninmej eyi ikoneuan okinpiaya insiua. Iknon, okatka chikueyi itech ichan. Uan axkan, ¿tlen onanmomachtijkej? Amo matikochikan itech nechikol. Uan amo matimauiltikan. Kuali. ¿Uan tleka moneki matitlakakikan? Tla Noé amo kikakiskia Jehová ijkuak okilui makichijchiua akali, ¿tlen panoskia? Pero Noé kema okikak. Kema, okikak, iknon omomakixti. Tla kuali titlakaki itech nechikol, timomakixtiskej. Génesis 6:22 kijtoa: Uan Noé okichi nochi tlen okinauati toTajtsin Dios, ijkon melauak okichi. Ualeua, ijkuak titetlapouia, tikinmajsi akinmej okse tlamantli tlajtoa. 有什么事吗？ Techpaleuiskia tla tikpiaskiaj se robot matlajto okseki tlajtolmej. 很高兴认识你。 Amo uelis tikintekitiltiskej robots. Pero tikpia JW Language. Ika nin uelis san akin tiktlapouiskej. Achto, moneki tikpejpenaskej n totlajtol. Ome, ma tikpejpenakan tlen tlajtoli tikneki tikmatiskej. Eyi, moneki tikalakiskej kanik kijtoa tetlapouilistli uan satepan. ¿Ken titetlajpaloskej? Kuali, moneki tikmatiskej ken tikintlajpaloskej. Ma tikitakan nin. 很高兴认识你。 Kuali. Wow, axkan uelis timotlapouiskej iuan chinos. Ma titetlapouitij. 有什么事吗？ 你好。 很高兴认识你。 哇哦，进来，进来。 Pasen, pasen. Tokoneuan, Jehová kineki xiyolpakikan iuan kuali xiyetokan. Pero oksikimej kineki namechtlajyouiltiskej. Ik non, Jehová onamechmakak tlalnamikilistli. Nin uelis namechiluis ijkuak itlaj amo kuali iuan namechmaluia. Axkan, ma tikitakan kox kuali kajki. ¿Kuali? Ma tikijtokan ikaj mitsiluia itlaj amo kuali. ¿Tlen tikchiuas? Non amo nechpaktia, amo ijkon xikchiua. Kuali, ijkon tikiluis, uan san niman titechiluis. Maski san tlen mitsiluiskej, nochipa xitechilui. Sofía, ¿uan tla ikaj mitsiluia xikchiua itlaj amo kuali? Nikiluis amo. Kema, moneki tikijtos amo, uan ticholos. ¿Uan tla kineki mitsmajmachiliskej? Amo nimotekauilis uan nicholos. Maski moyolikni, moneki tikiluis amo, uan ticholos. Noijki xikilui: Amo. Amo ijkon xikchiua, nikinmiluis notatajuan. Amo ijkon xikchiua, nikinmiluis notatajuan. Tlen amo kuali uelis namechmomojtis, pero ika namechpaleuia. Nankipiaj namotlalnamikilis, timechtlasojtla, uan noijki nochipa namechpaleuis Jehová. Ma tipeuakan. Se, ome. Eh, Caleb. ¿Timokuayejyekoa tlen uelis panoskia? Kema, itlaj amo kuali. Caleb, ¿akin iaxka nin kali? Jehová. Ximokuayejyeko tikinyoleua moyolikniuan, uan kinmijtlakoa nochtin moauiluan. Pero amo kijtlakojkej noavión. Noavión. ¿Ken uelis momachilis Jehová tla timotlelojtinemi uan tiktlamotla tokni Elsa? Amo uelis tikpajtis, ik non, nikan amo ximotlalojtinemi. Uan moneki kuali timoseuis. ¿Tleka? Se, ome, eyi. ¿Tlen opanok? Amo itlaj. Caleb, Jehová kineki ma tikijtokan tlen melauak. Tla tikijtoa tlen melauak, yetoskia ken tikchijchiuaskia se puente iuan moyolikniuan. Tla titlakajkayauas, ayakmo mitsneltokiliskej. Uan moyolikniuan ayakmo kinekiskej mouan mouikaskej. Notajtsin, ¿uan tla amo sapanoa nitlakajkaya? Nochi tlakajkayaualistli amo kuali, maski amo sapanoa titlakajkayauas. Tla peuas titlakajkayauaskej, nochipa ijkon tikchijtoskej. Uan titlajyouiskej. ¿Tikilnamiki akin achto otlakajkaya? Satanás. Kuali. ¿Tlen okichi Jesús? ¿Ye otlakajkayauaya? ¿Ken akin tikneki tikchiuas? Nikneki nikchiuas ken Jesús. Kuali, nokone. Pero, ¿tlen opanok nikan? Ne oniktlapanki, amo san onikchi, oniktope ika noavión. Tlasojkamati pampa otikijto tlen melauak. Ijkuak oksepa ijkon panos, ¿tlen uelis tikchiuas? Namechiluis tlen melauak. ¿Uelis nikiluis nonantsin ma nechtlapojpolui? Kema, sepa ma tikiluiti, uan satepan tikololoskej tlen otlapanki. Itech xiuitl 2012 sapanoa niyolpakik, ijkuak opejkej kisa caricaturas Kuali ximouika iuan Jehová. Ninmej caricaturas techmachtiaj miak tlamantli itech Jehová. ¿Tikneki tikmatis ken kinchijchiua? Ma tiakan Betel uan ma tikitakan ken mochijchiua. Ompa katej tokniuan del Cuerpo Gobernante. Caleb, nikan kajki amatl. Tlasojkamati. Yejuan kipejpenaj tlen kineki techmachtiskej. Uan kintitlaniliaj tokniuan tlen kinchijchiua caricaturas. Nochtin kijtoaj tlen kichijchiuaskej uan ijkon mochijchiua caricatura. Uan kichiua grabación. Caleb, xitlakuaki. Uan akinmej kinchijchiua dibujos peua tekitij ika tlen okijkuilojkej. Kinchijchiua kalmej, sillas, aviones, bicis uan dibujos en 3D. Uan ika nochi dibujos mochijchiua se película. ¡Guau! Sapanoa kualtsin. ¿Uan satepan? Tikinchijchiua dibujos ika plastilina, pues tokniuan noijki ijkon kichiuaj, pero itech computadora. Nin itlaj kipoloa, ma kitlapaluikan. Yi kuali mota. Achto tlajkuiloa, kichiua grabación, uan kinchijchiua dibujos. ¿Tikmati tlen kichiua satepan? ¿Tlen nechpanoa? Caleb, ¿tlen mitspanoa? Amo ueli nimolinia. Ayamo mitstlalia rig. ¿Tlen? Rig. Ken tlaltikpaktlakamej kipiaj intlalnakayo uan inomiouan, dibujos noijki kineki seki tlamantli tlen kimolinia. Nochi non itoka rig. ¡Wow, wow, wow! Ayakmo nouan ximauiltikan. Ma tikitakan tlen uelis tikchiuas. ¡Guau! Axkan okachi kuali. Kema. Axkan ma molinikan. Nin kichiua pampa ma mota tiyoltokej. Achto kita ken moliniaj tlaltikpaktlakamej pampa noijki ijkon ma timolinikan. Ey, ¿tlen panoa? Amo itlaj mota. ¿Tleka? Amo itlaj mota pampa ayamo tlaxotlaltiaj. ¿Uelis nantlaxotlaltiskej? ¡Tlasojkamati! ¡Wow! Axkan okachi kuali. ¿Tikinmita ninmej tlaixkopinalmej? Moneki kinsaloskej. Kuali. Axkan amo itlaj mokaki. Ayamo kitlaliaj tlen mokakis, uan ualeua kinchiua ika auilmej. Noijki kichijchiua tlatsotsonali. Uan tlakuikalmej, ken tlen tlakuika Sofía. Xikinmita konemej. Miakej konemej tlakuikaj ika kanaj 100 tlatlamantli tlajtolmej. Mon chéri, je vais te préparer un bon petit sandwich, d'accord ? Hieno auto. Maalausvälineet. Kiitos, äiti. ¿Tleka amo moajsikamati tlen tikijtoa? Pampa nochtin konemej ma techajsikamatikan, moneki kinchijchiuaskej dibujos ika miakej tlatlamantli tlajtolmej. Uan noijki pampa akinmej amo tlakakij. Jehová sapanoa kintlasojtla konemej. Ika ninmej caricaturas amo san momachtiaj tlen kuali iuan tlen amo kuali. Noijki kimati Jehová melauak onka. Uan noijki kichiua kuali ma mouikakan iuan Jehová. Thank you, Jehovah, for the video. 谢谢耶和华。Thank you, Jehovah, for Caleb. Nikneki nimouikas iuan Jehová ken yejua. ¿Uan te? Noma, nopa, nikinmaka se amatl, nochi tlen ne namechiluis, itach noyolo kisa, san kualkan nochipa meua, pampa miak techtlasojtla, ika dibujo nikneki namechtlasojkamatis, nochipa nechmachtia.